राम राम सा, मैं आपने बारहधानी अमोस है, जका री कथा कहूँ, जको आप ध्यान देकर सुणो सा। बारहधानी अमोस अपणे मृत्यु लोक में कोई करता ही कोनी हा सा। एक समय री बात री, अमोस माता देवता मुंडा पुकार करी के भगवान, सब तरह री तिथ्यां मनावे, सब वरत तीथ मनावे तो म्हारो व्रत कोई नी करे, तो म्हारो व्रत हेवणो मृत्यु लोक रे मायने। भगवान कियो जा भाई, बारहधानी अमोस रो नाम विख्यात हो जाए थारे मृत्यु लोक में। परचो देवण रे वास्ते एक सेठ साहूकार हा, जका सेठ साहूकार रे सात बेटा हा, और एक जेठूती ही बेने, मोटोड़ा बेटा री बेटी, और परिवार मायने कोई टाबर टूबर है ज कोनी, एक ही वा। जण बे गया, इग्यारस अमोस ने मुरड़ माटी लावण ने, किसान रो धंधो करता सभी लोग, बाणिया, राजपूत, बिरामण, छत्तीस कौम में जो किसान रो धंधो ही करता। जण बेने इग्यारस अमोस ही फुर्सत मिलती, माथा धोवणा रे न गाबा धोवणा रे न मुरड़ माटी लावणा रे न आंगणा नीपणा रे न, बेने आ ई फुर्सत रहती के भाई आज खेतां में जावां कोनी, या घर रो काम करला। जो कियो जाओ जणा आज मुरड़ लियाओ बेने ने, सातों रा सातों की कूंडा लेर। खंदेड़ा रे मायनो मुरड़ है जका खोदण लागी। खोदण लागी जणा हगळी जणा बा कियो, भाई आज मैं तो नी खोदूं, खंदेड़ा रो पेट खाली नी करूं। बा के मैं नी करूं, सातों रो सातों ही नटर बैठ गई वे। तो बाई है जका कियो के मैं तो कंवारी काची हूँ, जो मने कांई दोष लागे, के मैं खोद दूं थाने। बा एक ही गेंती बाई, अर बावते खंदेड़ो माथे पड़ गो, माथे पड़ गो और अबे हातों हातों ही रोवे बैठी बैठी, कियो हाची करी, अबे कांई करां। अब हाऊजी ने कांई जवाब देवां के भाई थे हगळी बैठी रही ने, ये बेटी कनूं माटी खुदाई, जो अबे आपां जवाब कांई देवां। अबे हगळी रोवे री के जिते अमोस माता आई। पेरी ओढ़ी हवागण भागण बूढ़ी डोकरी वेर जो आई सा। चरी लियोड़ी कूंडा रे मायने, कूंडो न पावड़ो न लियोड़ो न। के अई ये बायां क्यों रोवो? कियो माँसा रोवां कांई, के म्हारे हातों घरां बिचे बाई एक हा लाडका। ए बे तो खंदेड़ा रे मायने दबगा हेठे। जे अब म्हाने ओळबो दे न घरां लड़ी, म्हाने मारी। अब म्हां तो घणी कोशिश करां पण बाई तो म्हांनूं तो निकले कोनी, माथे खंदेड़ो पड़ गो। के गेल्यां, थो एक पेट थांनो दबगा सो थे इत्ती रोवो, खंदेड़ो ही तो कह नी के कोई रो पेट है, इरो तो पेट खाली करो थां खंदेड़ा रो। जे इरो दुख कोनी वे कांई। इग्यारस अमोस तो टाळो, जो मुरड़ माटी ली जाओ ने इग्यारस अमोस आवो थां, घरां काम रो लोभ देख न, जो कियो भाई जणे एड़ो वे, म्हे अब कांई करां, के माँ कोई मांगे जीव म्हे दे दां। पण म्हारी बाई ने जीवती बाहर काढ़ देवे। जणे अमोस माता कियो भाई के मैं डोकरी हूँ, सतवादी हूँ, जो काढ़ तो मैं देऊं, पण कोई वियो वियो फल वे नी पेट रो, वो मने देवे, तो मैं ये बाई ने बाहर काढ़ दूं। संकल्प दिरायो, हाथ रे मायने जल दियो, और उठे आखा तो कठे ला, मुरड़ रा कांकरा दिया हाथ रे मायने संकल्प लेवण रे वास्ते, और वा संकल्प दिराय दियो। कियो भाई, अबे जको बाई ने जीवती काढूं, पण कोई वियो वियो पेट रो फल मने देवे, तो बाई ने जीवती काढ़ दूं। के बे छह जणी धगड़ा न्हाक दे पाछा, हाथ रे मायने संकल्प जोड़, भाई के वियो वियो पेट कणो दिरीजे। हेंगां छोटकी कियो हाँ माँसा, म्हारो वियो वियो फल थे ले जाजो भले, पण म्हारी बाई ने जीवती काढ़ दो बारे। वा भाई, बाहर काढ़ दी बाई ने तो। कूंडा मूंडा ले न घरे गई परी। बाड़ा जेड़ा में न्हाक दिया। अब वा घरे कोई ने केवे कोनी के भाई आ बात वेगी। लारली यां रे तो आशा ही कोनी रही। अर बीरे तो नवें दसवें महीने बेटो वेगो। बेटो वियो, नवाई धुवाई हुवाण्या। हुवाणतां ही झट आई अमोस माता। ले बाई देख, बचन हारे? कियो नी माँ, ये ले जा, हुतो जठे। वा आगे कहीं पीढ़ा माथे न्हेर हुवाणता। तो पीढ़ा माथे वा तो अमोस माता लेगी। अरे कियो कठे गयो, कठे गयो, हगळा होदे डोकरियां ने घरां, कियो कोई कुत्तो मिन्नी लेगा के। तो उने पूछो, भाई, मने तो म्हारो जीव होरो कोनी, मैं तो म्हारे हुती गाबो ओढ्या, मने कांई ठा कुण लेगो? वा बात झूठ बोले। वा भाई, अमोस माता तो बेगा बेगा देवे। नवें दसवें महीने और हेगो, और हेगो तो और ही नवाई धुवाई होणे, भाई निगर राखजो के पहले के कुत्तो मिन्नी लेगा। अठे अठे आवे, निगर राखे, अमोस माता दिखे कोनी कोई ने। तो देख बचन हारे? कियो नी माँ, ये ले जा। वा माता और लेगी। यूं करता करता छह विया, जरते तो माता आवे ले जावे। अब हगळा घरां लड़े और खुड़पगी है, यूं है, थूं ई खा जावे के। वे हार की के। और कोई आतो ही नी दिखे, च्यारूं मेरो आडा बंद राखां, कोई मिन्नी नी आती नी देखां, जावे कठे। अबके ओरा रे मायने हासू वे उनूं ढूको, अर अबके बीरी तो आंख्यां बांध दी, कानड़ा में रुई घाल दी, रोज ही नी हुणायो। अर आंख्यां नी दिखायो। अर बो हेवते ही, माँ तो ओरा रे मायने, दादी तो लेर बैठ गई, दपट गुदड़ा में बैठ गई। अब आई भाई अमोस माता, देख बचन हारे? कियो माँ म्हारे कने तो है कोनी, मैं तो दुख रे मायने पड़ी, म्हारी तो आंख्यां बांधी, मने दिख्यो नी आंख्यां तो, अर मूंडा रे म्हारे आडो डाटो दे दियो, कानड़ा रे मायने म्हारे, रुई घाल दी। जो मने नी तो कर मूंडो बोलण दियो के नी म्हारे आंख्यां देखण दियो, नी म्हारे कानां हुणण दियो। अब जठे है जठे मांय तो ले जा। वा डोकरी तो खोळा में लेयोड़ी होती, जिकण ने ठा ई कोनी पड़गी, अमोस माता तो लेगी खोळा मूं काढ। आगे थोड़ी दूर देखे, हंभाळो तो खरी, आगे देखे तो कठे, पोतो है कोनी खोळा में। के रोई, रींकी, ने उधम करिया, ने के बारे काढो इने तो बाळो, के घर मांयनो के। आई है जिको हियार गी, के कोई बारलो तो आयो कोनी। वाह भाई, अमोस माता जी रे हाथों रे हाथों आप रे मोटा वेगा उठे करने। वा जिते ने तो डोकरी आई सा। दूजे ही दिन कियो राम राम सा, राम राम सा। ब्याण जी, म्हारे बाई ने मेलो। इता बर म्हाने ठा कोनी रे, भाया ही तो कोई हा कोनी, परिवार में कोई हो कोनी, अर मैं कड़ूंबा अड़ूंबा में कोई बुआ लागूं, जो कोई ने लिजाण ने आई हूं, जो म्हारी ने मेलो के बाई ने, मैं तो अब बुआ लागूं, जणे म्हारे तो पोती लाग्या। के हगळा घरां दोळा विया, ले जाओ, ले जाओ, बाळो, के पाछी मती मेलजो के। आ तो खुड़पगी है, के म्हारे तो विया विया, लाला तो विया इज कोनी, इन रे विया जिकां ने आ हियार गी, एक नी राख्यो। वाह भाई, कियो नी बावजी, मैं उठे थोड़ी राखूं, 7 दिनां थाने पाछी पुगाऊं घरे। कियो मान भाई, तू पुगाजे मती, उठी बाळजो राळजो, के गाळियां गुप्ता बोली। वा डोकरी मां ले'र गी वी, आगे जाता जाता खंदेड़ा में रूप दिखायो, वो रूप दिखायो, आगे जावता। देख के बाया, लाली तो बचन हार गी, के संकल्प पाछो नहीं दियो। अर तू बचन हार कोनी हुई, तो थारा हगळा ही जीवता है, हातों रा हातों मूंडा आगे। वाह भाई, ले'र गिया, आगे देखे तो घर बार डोकरी के मायरे बणायोड़ा। अर चट हगळा राजी विया, बण लडाया ने, खोळा में लिया ने, रमाया। 7 दिनां डोकरी पाछी हीख दीवी। जणे आपणे बाळूंदार हीख देवां, जो जदूं बाळूंदार हीख देवण टोका। जो घर में भले गरीब रहो और अमीर हो, हज आवे जड़ी कांचळी दे'र मेले। जो हेंग टाबरां रे, हातां टाबरां रे तो हायला घड़ाया ने, कड़ोला घड़ाया ने, हाथां रा कड़ा घड़ाया ने, कपड़ा लत्ता हेंगां ने डोकरी ले'न बीर वी बठूं। बईर वी जिको आप रे जी रे लारे लारे डोकरी बेवे, धके धके टाबर बेवे, अर उण लारे मां बेवे, टाबरां ने धके करियोड़ा, हगळा हगळा दौड़िया हाले। अब गिया तळा री पाळ माथे बैठा जा'र। कियो सा फलाण फलाण हेठाणी ने कीजो, ए थारे बेटा री बहू आई है, ए थारा पोता आया जो बंधावण आवे। हेठाणी रीसां बळती कियो, बहू तो खुड़पगी नी आती तो इस्यो कुण राखे उण ने उठे। अर पोता कठे पड़िया, पोता तो हात हा जो हातों ही म्हारे तो घर रिया कोनी के हियार गी मांय। वाह भाई, अब देवर जेठाणी दूजोड़ी ही बानो बणा'र गी पाणी रो। आगे देखे तो पगां लागी। अर अमोस माता कियो भाई, थे तो बचन हार वेगी, तो थाने विया ही कोनी। इता बरां में आ बचन हार कोनी वी, जणे कियो हेठाणी, ले जाओ, जणे हातों रा हातों मूंडागे, मैं अमोस माता हूं। वाह भाई, घरे जा'र कियो, जणे ढोल बाजो बंधा'र अमोस माता ने घर लेगा। घर लेगा, जणे कियो भाई, मैं 12 धानी अमोस हूं। घट्टी रो पीसोड़ो खावे कोनी, जवारो झेले उजळा पखो, अर उजळा पाछा छोड़े, बिचला धान हवे, हज आवे जिको हेर हेर धान देता जावे, अर कोई धान है जिका हाथो जीमे, खीचड़ो कूट जीम लो, पण घट्टी पीसोड़ो कोनी जीमे। बाकळा उबाळ जीम लो, मूंगां रा, मोठां रा, चीणां रा, चंवळां रा, अर कोई चीज रा ही, पण बेने घट्टी पीस दळण नी खावे, लूण मिर्च नी खावे। अर आपणे फळ फूल भले ही खाओ, मीठो भले ही खाओ। तो वो उण दिनूं अमर कथा करी, नगरी रे मांयने हेलो पड़ायो, कियो भाई सभी 12 धानी अमोस री पूजा करो, अर 12 धानी अमोस रा व्रत करो, 12 धानी रो एक ही उद्यापन हुवे, 12 धान ही देवे, कोई हज नी 12 धान देणा आवे, तो 12 किला धान कोई धान ही दे दो, जवार दो, बाजरी दो, भले ही गेहूं देवो, जोड़ो कपड़ा दे दे, टाबरां हाथे कपड़ा देवे, दक्षिणा देवे, ठाठ पाटूं अमोस माता रो उद्यापन करे। उण दिन 12 धानी अमोस माता री वी है, उण दिन लोग व्रत करने लागा है। इति श्री 12 धानी अमोस माता की जय हो, भगवान की जय हो। अधूरी तो पूरी कर दो, पूरी रे भंडार भरपूर निवाण कर दो। आसा बाड़ी, आसा बाड़ी, जीम बैठी कन्या कुंवारी, बिंदायक जी, विश्राम जी, पाणी पंथ, राय दामोदर, आठों वार, पंदरा तिथि, 12 महीना, सती जती। सब री बाड़ी पूजा, अन्न होवे, धन होवे, लाछ होवे, लिछमी होवे, तिलोड़े में तेल होवे, घिलोड़े में घी होवे। सासू रो पुरसण वे, गिद्दी रो बैसण वे, साईं रा दरसण वे, खोळा में कंवर वे, झमर झमर झांझर वे, ओढ़ण दिखणी चीर वे, पीर सासरो अमर वे। आसा बाड़ी संपूर्ण बातें, आसा पूरजो, पीर सासरो अमर करजो। जाडी रोटी गुळी डळी, बिंदायक जी सबकी मन की रळी। तप्या ने तप्या रो फळ वेजो, म्हाने कहाणी कथा रो फळ वेजो, करण जी का धर्म पुण्य रो फळ वेजो। कहाणी केवता ने, सुणता ने, हुंकारा भरता ने, सब ने भगवान नव निधां रा वासा करजो, टूठमान हेजो, सुख शांति राखजो।